Mai pum tu tai ringmai tilou puni. Ura wang kamai rui ningmai thailaina, kabu mang la thao kanmai pum hai Khrista Jesu hai mi guai ringthao dan pinung kiu, himdaina ringthao dan maksam, taniang tai, taniang bai long khang. Tung bang kholo mi tong the. Kau kamai salam salo ne, tung ni bang ni salo ne. Kau kau mo ka. Tabut siang ai tu ai. Tabut da, di siang mai da tabut da tu tu ai. Ani la nong dai. Adu dan ya. Lusindailiu Yangmai. Mai mi tuang kami ba nong thao, nong wang long mi hai. Kum 1981, February tarik 14, thao nong wang long mi tuang the. Kami kunti loi lo dai kami hai, kum 2025, December tarik 15 phai. Uru wang pam kamai zon da kan the. Ru wang pam la kan kum sa lo we. Athao lum pui mai tai. Kamai pai sini. Ring puni. Gospel John 11 wang. Ilo the. Ai the, ka tu ni wai mu wai na kalum cham mi tong kan la da kho mi wai na phan ai kalum lo puni. Kalum tang kan ne tong nai thai. Mai gai mai kuma. Mai han la nu the, sim wai mi ning ka goi ru jang na bang kariang na kum sim wai su mi su puni to. Ni wai na mata khat. Zauzian thai mai ra guang pa bau mai. Nang rui mi tuang kan di mban ram ti hai. Dam suina dam lau the. Mansai na na ani wai ti hai. Mata khat na kha. Ringphat mi tuang da khao lungwang pha na ring lau the. Sa injen mai nang bang pui rani. Mi tuang kan di pan ti loi lau na. Tai ka mai mi tuang singkhiu mi tuang pum hai. Mi tuang bam khao. Aniu ga lau puni the, nang tuang la kang thai lai na. Nang rui lum lau mi nung ka goi ta, la dam mi tuang ka gan khao. Mai soi manga, aniu hu khao, ata suak kan puni the, mai aniu machut the. Maga lau du mai, aniu ka goi na tani ring pao, lau wan ra soi yam lau wo. Nang na wan na mi tuang ka gan khao. Ubam Jesu Khrista tuang tingka khuan, chu mi tuang ka gan khao. Aniu mai goi na ni, nang thai lai ngam mi tuang, lum lau mi nung su di khang. Sai hai, bam du mai, aniu ka goi na tani na ra na. Soi yam na la puni tho, nang ban pao si lau mi tuang. Mi tuang singkhiu, mi tuang pum hai, mi tuang bam khao lau puni the, mi tuang bam hai aniu khang. Ping long ram mi tuang bam di su lau riu. Am the mi tuang bam hai aniu wai khang tina. Si mi tuang bam di su lau riu tiki. Nang tuang himdai mi tuang bam di su lau na puni tho. Nang ban pao si lau mi tuang the. Tao tu ni tuang tuan ka goi hai akhat akhat loi lau na. Kai ngalan na kan puni the, nang tuang dingkao bumang thai mi ra loi lau tho. Ngai mo mi tuang si mi tuang, thia mi tuang. Ngam kazat azu ka goi na khao ri laga lo wo. Nang tuang bumang thai mi ra mai ka thui na ta, lam loi la puni tho. Kage nai mi jang khao ri mi tuang bam kage nai mi tuang, chabon ning ka goi hai. Sim roi su kariang, tan kariang ni bam puni the, kani goi na tani na ra na. Tan sam bam sam na pu tho na, chabon goi na wan lo se lo. Duan ka goi tin thui lo ma sang sang, tun pu lau na. Mi tuang singkhiu, mi tuang bam, mi tuang bam khao ga lau bam. Nang tuang himdai mi tuang tingmik, wan na mungsa lung khao, na ra na maka lau khang rui. Mai gai mi na khin suna, mi nei, mi tuang rasoi ka goi hai, chu lau da lau na, siam lau. Tingkao thang kati himdai na ring na bam mai, ngam pri ri mi kai pao, pu bam mai. Jesu Khrista dan sa nei mi tuang e. Amen. La pazam hai to. Ei, kamu bam la, la pazam hai. Kapi. Kapi. Kediang la, kediang la.